That would be nice. Oh, hi. Morning. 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 Excuse me, sir. Morning. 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 Morning, good morning.